Прочитайте, пожалуйста, первые четыре строчки. Так, понятно. Я не смогу это прочитать. Ну, первые четыре с названием «Коми кыв», первые четыре. Коми кыв. Коми кыв миа тӧда. Ыджыд тор оз шуна. Тӧда миа... ладно. Оз и сӧр на уна. Тайӧ кыв мем дона, небыд, мича гора. Вунӧдас Ен мыжӧс, кодыр сійӧн кора. Тайӧ муса кылӧй, чой-вок сёрнитӧны. Тайӧ кылӧн меным ай-мам бур сиӧны. Тайӧ кыв ме кывлі аслам лю-лю дінын, сійӧ менам вунӧ сӧмын дзебанінын. Тайӧ кывлысь мичсӧ сьӧлӧмӧн ме кылі, и ме медводз сійӧн надзӧника сьылі. Тайӧ кылӧн мукӧд гораджыка сьылас, сё кызь сюрс пель сэки уна буртор кылас. Коми кыв. Коми кыв ме тӧда, ыджыд. Ыджыд тор оз шуна, тӧда ме и сійӧ, оз и сӧр на уна. Тайӧ кыв мем дона, небыд, мича гора, вунӧдас Ен мыжӧс, кодыр сійӧ кора. Тайӧ муса кылӧн чой-вок сёрнитӧны, тайӧ кылӧн меным ай-мам бур сиӧны. Тайӧ кыв ме кывлі аслам лю-лю дінын, сійӧ менам вунас сӧмын дзебанінын. Тайӧ кывлысь мичсӧ сьӧлӧмӧн ме кылі. И ме медводз кылӧн надзӧника сьылі. Тайӧ кылӧн мукӧд гораджыка сьылас, сё кызь сюрс пель сэки уна буртор кылас.